Amen, amen. Yesaya, kapu kia 63. Tubatikidi buku kia ntete, tusukisi buku kia 7. Tutengi mo nkumbu a Mfumu. Amen. Nani i ndiena utukidi ku Edomi, ku Bosola, mu mvwatu mia mbwaki, wena wa nzitusu mu mvwatu miandi, udiatanga mu lulendo lwa ngolo zandi? I mono ivovanga mu lunungu, i wa ngolo mu vulusa. Lele miaku mu nkia ma miena mia mbwaki, ye mvwatu miaku bonso mia ndiena udiatanga kamunu kia vinia? Ndieti kamunu kia vinia, mono kaka, ka umosi ko mu bantu ukedi yami. Inga, ibadieti mu nganzi zami, ibadiatikisi mu nkesi zami. Buna menga mau mamwangane mu mvwatu miami, ye mbivisi mvwatu miami miamio. Kadi lumbu kia mvutudulu a ndinda kikedi mu ntim'ami, ye mvu a bakulwa bami wizidi. Buna ntedi, ye ka kukedi muntu mu kunsadisa ko, yayitukulu bu ka kukedi muntu mu siamisa ko. I diau koko kwami kundungisi, ye nganzi zami zinsiamisi. Ndiatikisi makanda mu nganzi zami, ibakoloso mu nkesi zami. Ngitidi menga mau va ntoto. Ngina samuna nlemvo a Yave, nzitusu a Yave, bonso bwena mamo matuveni Yave, ye mambote mamanene kwa nzo a Isaeli, makabaveni bonso bwena nkenda zandi, ye bonso bwena nlemvo andi wa unene. Amen. Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Ésaïe 63, versets 1 à 7. Lisons au nom du Seigneur Jésus. Qui est celui qui vient d'Édom, de Botsra, en vêtements rouges, en habits éclatants, en se redressant avec fierté dans la plénitude de sa force ? C'est moi qui ai promis le salut, qui ai le pouvoir de délivrer. Pourquoi tes habits sont-ils rouges et tes vêtements comme les vêtements de celui qui foule dans la cuve ? J'ai été seul à fouler au pressoir, et nul homme d'entre les peuples n'était avec moi. Je les ai foulés dans ma colère, je les ai écrasés dans ma fureur. Leur sang a jailli sur mes vêtements, et j'ai souillé tous mes habits. Car un jour de vengeance était dans mon cœur, et l'année de mes rachetés est venue. Je regardais, et personne pour m'aider. J'étais étonné, et personne pour me soutenir. Alors mon bras m'a été en aide, et ma fureur m'a servi d'appui. J'ai foulé des peuples dans ma colère, je les ai rendus ivres dans ma fureur, et j'ai répandu leur sang sur la terre. Je publierai les grâces de l'Éternel, les louanges de l'Éternel, d'après tout ce que l'Éternel a fait pour nous. Je dirai sa grande bonté envers la maison d'Israël, qu'il a traitée selon ses compassions et la richesse de son amour. Amen.